واقعیت باید بپذیریم. بعضی از مسائل تاریخ پیش برده دره اوشانه، اما تینیم اونٚ من نقش بدأریم، اما نه اونقدری که مثلاً تصور بکنیم بتونیم کلاً اون جریان تغییر بدیم. یک چیزی که باید بپذیریم اینه، زمین کالا بوبو. تو منی تک تک آدمانٚ جلوی بگیری، بگویی که تو ای کاری که تی اجداد گودن، تی پئر، تی پیله‌آقه، تی مار، تی پیله‌مار، همه انجام دن، هی بیجارٚ امرأ پسر زن دن، دخترٚ سر دن مردٚ خونه، هینٚ امرأ شون مکه، چه دونم خورد و خوراک داشتن، دکتر و دوا درمون جواب دن. تو الان هی زمینٚ امرأ منی ای کارونه بوکونی. تو ای زمینٚ امرأ یه دونه گوشی موبایل فقط هگیری تی زأکه به، احتمالاً تمان ابی. ای شرایطٚ من نشأنه مردومه جی خواستن که زمین نفروشین. شأنه اینه توصیه گودنا، به شرطی که در کنار این توصیه تو راهی برای اینکه او زمینه جی این پول بیشتری دربره، اینه نشون بدی. ببین، یک واقعیتی همه باید بپذیریم. تمام این زمینی، کره‌ی زمینی که همون سر زندگی کرده دریم، الان تحت یک سیستم، انسانی که سیاره سر زندگی کرده دره، خوش امورات یه ته سیستم جی پیش برده دره که اینه اسم ایسه سرمایه‌داری. حالا چه دوست بدأریم، چه بد بدأریم، مهم نه اون حکومت چیسه. کره‌ی شمالیش هم تو بگیری هینه، آمریکا هم هینه، هی مملکت منم هینه. همه چی کالا، یعنی آب خوردن، تو الان آب باید بابتش پول هدی. شاید تا 15 سال پیش اگه حرف ته به بزه بون تو خنده بودی. خیابونون من پر آبخوری بو. آبخوریون جمع بودن، چون یه ارزش دأنه ده، پول ده. خود زیویشر، محیط زیست، کالا بو. یعنی تو اگه تی شهرستانٚ من مثلاً 3 هکتار جنگل بدأری، همه کس دهن او دکنه که او این درآمدزایی، حالا مثلاً توریسم، اگر بهترین حالتشو بگیری. تولید در ایران تقریباً هی رو به نابودی شو دره، صرف نوکونه. از او طرف این مجموعه من گیلان و مازندران هم که خب وضعیت اقلیمی خاصی دأنن که از جهت در واقع خشکسالی و کمبود در واقع فضای سبز و این مسائل هم ارزش پیدا بوده. در نتیجه یک عالم پول و سرمایه همه دره ای طرف. بحران اقتصادی هم که دأنیم باعث بنه که آدمون تنها جای امنی که بدأرن سرمایه‌گذاری به، اینه که بن زمین بهینن. چون این مملکت مین تنها چیزی که تو ضرر نکنی زمینه ده. تو زمین بهین بنی، یک سال بعد اصلاً هیچ کاری هم نکنی، خب گرون نبو، ارزون نبنه، ضرر نکنی. بنابراین تو یه زمین دأنی که قبلاً یا منابع طبیعی بو یا تولید بو، چون زمین فقط کشاورزی نه که، ای فرش گیلان و ای زمینون هم ایسن ده، گیلان پاکت و ایشون اصلاً یک زمانی ارزش تولید بوده بو ای جامعه من. او کارگری که ارزش تولید کرده بو، خودش یه چیزی خورده دبو، 10 پشت پشت سرش هم گیلان من خورده دبون. بیخود نه که این همه دست‌فروش هم دأنیم. این چرچی فروشون از آسمان نمن که. کار ده، کار وقتی تمن بنه، ارزش تولید نبنه، این پول باید جای دیگه بچرخه ده. خب این زمین یه محدوده‌ای هم دأنه، 14,000 کیلومتر مربع استان گیلانه. تو چطور تونی کشاورز بگویی که تی همسایه متری بفورته 4 میلیون، تو قراره حالا بیجار بکاری تا سال بعد بیسی موقعی بیجار برنج فروشی هم ببو که آقایانی که خودشون هیره زمین و ملک مسکونی هم بهه‌دأنن، واردات هم چون کونن، میوه‌جات و سبزیجات و همه چی. خب تو قراره با همون زمین تمام نیازهای جدیدی هم که تازه به وجود بومه، قبلاً تو قرار بو چهار تا قلم جنس تهیه بکنی، قند و ندونم توتون تنباکو و شکر و چای و چهار تا لباس، الان چهار تا زأک بداری، هر تی در گوشی موبایل خوأنه. درسته همه کس دل سوجنه، ولی او کشاورزه نشأنه فوقوتن. خیلی نامرده، خیلی بی‌معرفته. از اره می حال بیته بنه. هو آدمی که هنه اینترنت من هر روز و شب کشاورزه زخم زبون زه دره که تو تی زمین نفروش، بعداً شنه او طرف ندونم تبلیغ خصوصی‌سازی کنه. آقا سرمایه‌داری خوب، عالی، ولی وقتی همه چیز کالا ببو، زمینم کالا ببو. تو همزمان که کشاورز گونی آقا نکن او کاره، همزمان معتقدی که باید همه چیز در مملکت خصوصی ببون. تو معتقدی باید همه چی کالایی ببون. تو معتقدی دولت در هیچ چی نباید دخالت بکنه، قیمتو رو نباید کنترل بکنه. همه جای جهان تو الان شرکت JTI که تقریباً سه چهارم سیگارایی که همه مملکت من مصرف بوده ای شرکت شه. چهار تا شرکت بزرگ دخانیات در جهان دأنیم که بزرگترینش فیلیپ موریسه. JTI یکی از این چهارتا. مؤسسش حکومت ژاپنه و طبق قانون یک سوم سرمایه این شرکت تا همین امروز همیشه باید در اختیار دولت ببون. خب بعداً همه به نسخه‌پیچی کنن که همه چی ادین بازار آزاد، همه چی ادین خودش درست بنه. چطور درست بنه؟ خب معلومه وقتی کشاورز ضعیف برنج تولید کنه، اون کسی که دستش به همه جا بنده، هر چی انتخاب بکنه، تینه فرده وارد بکنه. خب ای بازی من کی برنده ایسه؟ یه اتفاق بدی که ایرانٚ من دکته اینه که اصلاحات ارضی من حکومت پهلوی حالا با هر هدفی، با هر برنامه‌ای، آمریکا ایشونو گوته، خودشون خواستن چه دونم انقلاب جلوی بگیرن، هر چی که بو، کاری که بودن کار درستی نبو. کشاورزی که قبلاً امورات اساسی اداره‌ی کشاورزی ارباب اینه انجام ده، تک به تک بوبو بانک امرأ وام دهنه، تک به تک بوبو شرکت کود امرأ، تک به تک بوبو با هزاران هزار کالای جدید مصرفی که بازار من بمأ و اینه دلم نخوأ، اینه زأک دل خوأنه. تک به تک بوبو با زندگی کاملاً متمایز شهری که اصلاً تو هر کس بره چشم دوسته بگویی آقا ای بهتره یا بهتره، گونه او بهتره. الان هم ایطوره، او موقع هم ایطور بو. فاصله خیلی خیلی زیاده بین شهر و روستا. و بعد گوتن که شمو روستا من بیسین، او زمین کوچیک من کار بکنین. او نسل، یک نسل بعدی چهار تا زأک داشت، که حالا چهار تا نداشتن، بیشتر داشتن. او یه تیکه زمین تقسیم بوبو، بوبو 1/6، بوبو 1/4، بوبو 1/8. عملاً از او اول معلوم بو که قراره این نابود ببی. معلوم بو که کشاورز خرده مالک توی جهانی که شرکت‌های بزرگ کشاورزی در ابعاد کلان غله تولید کرده درن، برنج تولید کرده درن، برنج فراوری شده تولید کرده درن، منن پیروز میدون ببون، چون دولتی هم ایشونه پشت نیسه. ده حالا تو بیه دعوا بکن سر اینکه تو چره تی زمین فروشنی. اگه نخوأنن بفروشن، دولت، حکومت باید حمایت بکنه، باید یک سیستمی سازوکاری فراهم بکنه که امکان سود گیتن از زمین نبی. هیچ هم بحث چپ و راست نیه. الان آلمان که ماشاءالله راسته، سرمایه‌داریه، خودش اصلاً کشور بزرگ سرمایه‌داره. زمینه تو منی بهینی چند سال بعد بفروشی سود بکنی، مالیاتی تی جی هگینن که عملاً او سود صفره. خب ایتو اگه ببی، تو وقتی سرمایه دأنی ده نشنی زمین بهینی، شنی یه جای دیگه. یعنی او سرمایه هدایت کنن به بخش تولید. اما ولی خب ایتو نیم واقعاً. اما سرمایه شو دره سمت زمین، او زمینم که خب وقتی او جور سرمایه همه دره، ده عقل معاش جهان امروز اینه. گونه خب ایس پیلوگی سرمایه همه دره، مو چره باید اینی چایی بکارم آخه؟ جنگل من، جنگل‌نشین چوب به دره. گونه آقا چره نبینم؟ همه قیاس کردن خودشون با نفر بغلی ده. اوکته که ندونم تهرونیه هنه کامیون کامیون چوب به دره، برده دره یافت‌آباد تبدیل مبل کرده دره. مو چره نبینم که هره ایسم؟ یعنی تو یهو به خودت هنی، اینی همه علیه همن، ولی از اول قرار این بو که گوتن آقا یه سیستمیه که خیلی خوبه، ولی همه جهنم من ایسانیم که همه خوشون سود دنبالن، ولی همه همدیگر وچرده دریم. او روخونه شنه برده دره، او جنگل دار برده دره، اوکته زمین سعی کرده تا جایی که تینه ایتو فوکه دریای من. اوکته ندونم حریم رودخونه تو شنی نگاه کنی، گونه آقا حریم رودخونه آخه این اصلاً اسمش حریم نیه. اداره من هیتو، خصوصی من هیتو. و خب این وضعیت من نهایتاً تنها بنیه تولیدی که گیلان دأنه کشاورزی نیه مگه؟ فوش و کتک و همه چیز او کشاورز باید بخوره. تو چره زمین بفورتی؟ منیم این سیستم من که همه خوشون سود شخصی دنبال کنن، بخوایم که این مسائل حل بکن، چون مسائل خیر جمعیه. دونی؟ یه جایی تو ممکنه 1000 نفر یه اتاق من دبدی محبوس بکنی، بگویی آقا درم قفله، پنجره‌م دبسته، خودتون خودتون نجات بدین. خب این 1000 نفر اگه قرار بی هر کی خوش نفع پی بگیره، ایشون هر 1000 نفر اینه مینن، همدیگر پاره کنن. ولی کافیه این 1000 نفر با هم بگون آقا خیر جمعیه، با هم ای دره بزنیم بشکنیم. حالا هر کس خوأنه مسائله چاکنه، مرد میدونه، بفرما، بای وسط. ولی ده از هم انتظار این نداریم که مردم به خاطر اخلاقیات مثلاً فلان کار نکنن. مگه کشاورز وقتی زأک دانشگاهی دأنه، دانشگاه به خاطر اخلاقیات اینه زأک ثبت نام کنه؟ مو بدیم آدمی که این لایجون بیجار بنه من زمین 12 تیکه بوده بو، گوت می دتر دانشگاه آزاد قبول بو، هر تا بنم یک ترمه به که ارشدم، یعنی اینه ارشدم حساب بوده بو. خب مو اینه چی بگم؟ بگم نفروش؟ حالا بگذریم که دانشگاه هم حالا فایده ندأنه، ولی به هر حال او آدم معمولیه ده، آدم فیلسوف نیه که، آدم مثلاً چگوارا نیه که امیدای الکی همدیگر هندیم. نگویم این وضعیت خوبه بره، نه. اما الان این وضعیت بخوایم چاکنیم، باید دو تا کار انجام بدیم. یکی اینکه این وضعیت فعلاً چاکنیم، یکی اون گندی که تا الان بزیم جمع کنیم. بحث این نیه که وگردیم به روزهای خوش گیلان زیبای اون ندونم دهه 40 و اون مستندی که فیلم گیته درن از گیلان از جور، نه، ونگردنیم، واقعیت ونگردنیم. ژاپن جنگ جهانی من تمام خوش جنگلونه نابود در بوده، ولی بعداً احیا بوده. اما او احیا بودن یه اراده، یه اتحاد ملی، یه امکاناتی خوأنه که امه اصلاً اوشونه ندأنیم.